สวัสดีครับ G'uiˬsha ve bon htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Yaꞈ nyi awˬ nyi daꞈ ve awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw teˇ geh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ henˇ yuˬ tuˬ awˬ yanˇ k'awꞈ g'a ve pa taw, G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Chi teˇ hkui g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ ngaˬ hui caˉ leh g'uˇ suhˍ maˇ dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ teˇ geh bon lawˬ-a. Kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ leh, miˬguiˬ mvuhˇ naw htaꞈ te hpaˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ uˉ peunˍ chehˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh teh teh ve yoˬ. Nawˬ hpaꞈ taˍ ce taˍ ve awˬ ceuˬ, nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ piˇ maˇ chiˇ mvuh htawˇ kaꞈ, nawˬ lehˬ teˇ ceuˬ le le nawˬ awˬ hk'aw lo biˇ lawꞈ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ chi taw taw uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ htawˇ kaꞈ, yaꞈ nyi nawˬ ve a loˍ hk'aˇ suh maˇ g'aꞈ leh, a shu yawˇ ve a loˍ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ g'aꞈ te chehˇ ve miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw, nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve Yaˇ hpu ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh, ngaˬ hui g'a luˬ g'a suh cawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ pon, laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ te laˇ peuˬ ve kanˉ htaꞈ hk'a mawˬ hk'a yonˍ leh haꞈ yuˬ g'a ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ nawˬ teˇ pawˆ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve, ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ ve baˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ k'awꞈ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ peuˬ ve pa taw, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la leh nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ na tuˬ awˬ yanˇ g'a ve hk'e, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve nyi ma awˬ hk'aw lo chehˇ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu kanˉ te laˇ-oˬ. Ngaˬ k'oˆ ve yaw ve aꞈ kehˉ kaꞈ leuˉ leh yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ shiˍ tcuh gaˇ ve, nawˬ yaw laˇ gaˇ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo yaw laˇ tuˬ, nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ k'aˉ leh nawˬ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh nawˬ ga laˇ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw nawˬ htaꞈ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa-oˬ, nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui miˬguiˬ chaw hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, mawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ hpfuhˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ a chi a yeˇ te jaˇ ve le. Awˬ hpfuhˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ a chi a yeˇ te jaˇ ve, leuˉ leh kaꞈ ca k'oˆ a laˇ k'o, chi ve teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ca k'oˆ a laˇ leh awˬ hpfuhˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ ca k'oˆ a laˇ law k'o, hpu hk'e ve kaꞈ ngaˬ hui hk'e cawˬ maˇ k'oˆ sheˍ le. Hpu hk'e ve kaꞈ ngaˬ hui hk'e cawˬ maˇ k'oˆ, shiˍ k'oˆ ve, shiˍ k'oˆ a laˇ k'o awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve le. Chi teˇ hkui hk'e le k'o awˬ hpfuhˇ taˆ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve k'o hk'e le. Caˇ a pa taw leh, shiˍ k'oˆ a laˇ k'o hk'aˬ kaˬ lo cawˬ kaꞈ ca g'a law k'o hk'e le, a shu kaꞈ ca gaˇ ve k'o, awˬ lawn k'o yawˇ awˬ hpfuhˇ cawˬ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve hk'e shiˍ pa taw le le. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh tiˉ awˬ hpfuhˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui maˇ g'aꞈ yuˬ leh, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ hpfuhˇ cawˬ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, awˬ hpfuhˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la leh teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nyi tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la peuˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'e leh awˬ hpfuhˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve le. Hk'e law k'o hk'e leh, G'uiˬsha piˇ laˇ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'e leh awˬ hpfuhˇ cawˬ ve, hk'aˬ hk'e te awˬ hpfuhˇ cawˬ ve le k'oˆ law k'o hk'e leh, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve k'o Liꞈ hpu chi le. Awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceuˬ leh cuˇ yiˍ cawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceuˬ hpehꞈ leh, cuˇ yiˍ cawˬ ve awˬ ceuˬ Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi awˬ chi hk'e le ve hpehꞈ ve, chi a pa taw leh awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve chi kaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve le. Nawˬ teˇ ceuˬ ceuˬ te a leh nawˬ cawˇ a ve, yaꞈ hk'aˇ shu chi awˬ nawˬ maˇ cawˇ tehꞈ k'oˆ laˇ leh, nawˬ haꞈ ve baˆ taˍ laˇ chehˇ htaˇ, nawˬ geh awˬ laˬ leh nawˬ cawˇ a ve awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ chi ve lehˬ awˬ tehˬ awˬ na cawˇ ve mehˬ k'oˆ laˇ ve teˇ g'aˇ hk'e le. Nawˬ hk'aˬ hk'e k'ai paˇ leh po hto awˬ g'aˇ kaꞈ cawˬ e g'a ve le. Chi ve yoˬ k'o ngaˬ loˍ jaˇ ve, ngaˬ awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceuˬ yoˬ k'oˆ chehˇ kaꞈ shu ngaˬ maˇ yonˍ laˇ ve, yaꞈ hk'aˇ nawˬ laˬ leh, ngaˬ awˬ tehˬ awˬ na ve yoˬ mehˬ k'oˆ laˇ ve pa taw leh awˬ hk'e le, ngaˬ k'oˆ chehˇ ve tawˇ hkawˇ chi kaꞈ shu na laˇ ve k'oˆ leh awˬ chi hk'e laˬ ve le. Hk'e k'o hk'e leh awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve chi awˬ hk'e le a yeˇ uiˍ jaˇ ve chi awˬ hk'aˬ hk'e le a yeˇ uiˍ jaˇ le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve chi awˬ k'oˆ guiˇ a ve maˇ heˆ. Yaw guiˇ a ve maˇ heˆ. Leh yaw guiˇ tuˬ ve maˇ heˆ. K'oˆ guiˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve a pa taw leh, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi a yeˇ te tuˬ loˍ ve k'o, hk'e k'o G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceuˬ chi a htoꞈ ma le. Leh cuˇ yiˍ piˇ laˇ ve k'oˆ ve chi a htoꞈ ma le. Ngaˬ hui caˉ leh k'awꞈ nyi a law k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ law k'o, yaꞈ sheh g'aw la peuˬ ve 2 Tiˆmoˉseˍ kaˉ naˆ uiˍ ve 3:16-17 hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi G'uiˬsha dawˇ pawnˍ piˇ leh tawˆ la ve, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu dawˇ pawnˍ gaˇ pawnˍ ve awˬ hk'aw lo cawˬ la ve k'o, chi a pa taw G'uiˬsha ve awˬ ha hpu dawˇ pawnˍ gaˇ pawnˍ laˇ ve G'uiˬsha piˇ laˇ ve tawˇ hkawˇ Liꞈ hpu k'oˆ ve chi a htoꞈ ma te leh awˬ hpfuhˇ cawˬ ve le. G'uiˬsha ve awˬ lawn hto mawˬ laˇ ve awˬ tehˬ ve awˬ ceuˬ lehˬ, awˬ tehˬ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha ve awˬ lawn hto mawˬ laˇ ve, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve mawˬ maˇ jaˇ le. Hpehꞈ chehˇ leh, Htaiˇ mvuhˇ miˬ yaˇ te chehˇ ve ngaˬ hui nyi nyi law k'o, Htaiˇ mvuhˇ miˬ hk'aw chehˇ ve chaw chehˇ ve te chehˇ ve nyi nyi law k'o hk'e le, ngaˬ hui mawˬ chehˇ ve chi hk'aˬ hk'e le. Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw chi awˬ hk'e, Htaiˇ chaw chi awˬ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Suhˆ cehˬ mawˬ a kaꞈ, suhˆ cehˬ teˇ cehˬ uiˍ a laˇ k'o, oˉ k'oˍ pui k'ai ve le. Htoꞈ ma mvuhˇ a teˇ ceuˬ ca cawˬ la ca te la kaꞈ, ca tawˆ la kaꞈ, neˇ maˇ ca ti leh ca tawˆ la ca kuiˉ la kaꞈ, kuiˉ la kuiˬ kuiˉ la cawˇ hpehꞈ kuiˬ hpehꞈ cawˇ hk'e le maˇ heˆ, ca hpehꞈ la laˇ k'o kaꞈ, oˉ k'oˍ pui k'ai k'oˆ a. Shaˍ leuˉ leh awˬ hk'aˬ hk'e ceh ceh shiˍ le tehꞈ k'oˆ law k'o, suhˆ ceh g'a k'awꞈ cawˬ ve Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ ceh le. Hpawˇ deuˬ jawˇ hk'awꞈ leh gehˆ ve naˍ baꞈ gehˆ nyi ve le. Hteꞈ lehˍ maꞈ cawˇ tuˬ ve naˍ k'oˆ cehˬ hawˉ awˬ suhˍ kaꞈ oˉ k'oˍ pui a leh awˬ, hteꞈ lehˍ maꞈ ca vuiˬ cawˇ piˇ a laˇ, awˬ bon ca g'a piˇ a laˇ, mehˆ kaꞈ naˬ ve ca na e piˇ a laˇ, oˇ hk'e te laˇ hk'awꞈ hk'e te ve le. Yawˇ k'oˆ a ve cawˬ le, yawˇ lawˬ hkawˇ a ve cawˬ naˉ, ngaˬ naˬ ve na e laˇ k'o, mehˆ kaꞈ chi teˇ pawˆ hteꞈ lehˍ maꞈ cawˇ laˇ k'o, lehˬ nawˬ a awˉ k'aꞈ teˇ hkeh taˇ laˇ, lehˬ nawˬ a g'aˆ teˇ hkeh taˇ laˇ k'oˆ leh, oˇ ve suhˆ cehˬ hkuiˉ pawˍ oˇ hk'e oˉ k'oˍ ca pui lawˬ a ve cawˬ ve Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ chi le. Hk'e te leh oˇ hk'e pui lawˬ ve pa taw leh awˬ leh meuˇ awˬ tehˬ awˬ na yawˇ k'oˆ a hk'e le hpehꞈ piˇ a law k'o leh, piˇ laˇ miˬ te ve g'aˇ kuˉ pu lonˉ teˇ hkeh taˇ leh tu leuˬ ve awˬ chi tehˉ piˇ ve le. Awˉ k'aꞈ piˇ laˇ miˬ te ve chaw taˇ maˇ g'a g'a mawˬ ve awˬ chi leh oˇ tehˉ piˇ ve hehꞈ le. Chi teˇ pawˆ nawˬ a ga laˇ oˬ ve pa taw leh kaꞈ nawˬ a ka tiꞈ te ve hk'e le awˉ k'aꞈ teˇ hkeh taˇ laˇ ve mehˍ k'oˆ ve, neˇ awˬ tehˉ te meuˇ a le htuˇ awˉ k'aꞈ g'a taˇ laˇ law k'o chaw chi hpaˇ k'oˆ ve, tawˬ tehˬ tehˬ k'awꞈ te chehˇ kaꞈ te maˇ g'a le. Piˇ laˇ miˬ kuˉ pu lonˉ chi tehˉ piˇ ve. Chaw neˇ a heˍ, neˇ chaw a heˍ k'oˆ chi a ca k'oˆ chehˇ mehˍ laˇ. Chaw neˇ a heˍ ve neˇ chaw a heˍ ve awˉ k'aꞈ teˇ hkeh piˇ laˇ mehˍ k'oˆ, piˇ laˇ miˬ tehˉ kaꞈ piˇ laˇ miˬ, awˬ diˬ pu lonˉ te lo tehˉ piˇ kaꞈ ha lehˬ ve le, awˉ k'aꞈ taˇ laˇ ve mehˍ k'oˆ le, oˇ hk'e oˇ hk'e la ve. A ma le chi hk'e k'oˆ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Htaiˇ mvuhˇ miˬ chehˇ ve chaw chi a htoꞈ ma le kaꞈ G'uiˬsha hpehꞈ peuˬ leh oˉ k'oˍ pui k'ai peuˬ ve k'o, hk'aˬ hk'e chi hk'e kaꞈ maˇ shiˍ le. Shaˍ leuˉ leh awˬ hk'aˬ hk'e ceh ceh k'awꞈ hpehꞈ la sheˍ le tehꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui awˬ bon yaˇ leh awˬ hk'e le, mehˆ kaꞈ hk'aw yaˇ lawˬ yaˇ leh awˬ hk'e le nyi ma uiˍ ve taˇ dawˇ mehˍ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aˇ suh nyi a nyi kaꞈ mawˬ ve chaw vuiˬ leh chaw yaˇ chi caˇ paˍ hpehꞈ ve k'o, ngaˬ hui chaw vuiˬ a ca mawˬ a laˇ k'o kaꞈ maˇ ca teh ve le. Hk'aˬ hk'e dawˇ g'a k'o chi hk'e dawˇ ve, hk'aˬ hk'e ca g'a k'o chi hk'e ca g'a, ca maˇ g'a k'o g'uiˇ ve teˇ yanˇ le. Maˇ chehˇ hpehꞈ vuiˬ k'oˆ ve k'oˆ a laˇ k'o, yaꞈ hk'aˇ Htaiˇ mvuhˇ miˬ hk'aˬ hk'e mawˬ le. Lehˬ k'oˆ ve chaw hawˆ la ve, lehˬ k'oˆ ve nawˬ ve g'aˇ haꞈ caˇ la ve kaꞈ, hk'a dehꞈ k'awꞈ mawˬ leh k'awꞈ caˇ la k'awꞈ yuˬ leh hk'a dehꞈ oˇ hk'a dehꞈ taˍ g'aˬ leh hk'a dehꞈ hpehˇ ve k'oˆ k'o hk'a dehꞈ k'awꞈ hpehˇ tawˆ le. Awˬ lawn k'o hk'e le, oˇ shehˍ hpaˇ cawˬ teˇ chi teˇ g'aˇ le, hk'a dehꞈ g'a taˍ uiˍ ve k'oˆ ve chi hk'e le laˬ ve le. Htaiˇ mvuhˇ miˬ chaw chi hk'e k'ai ve hk'aˬ ve le G'uiˬsha tehˬ tehˬ ve k'oˆ ve chi yawˇ maˇ shiˍ. Hk'aˬ ve kaꞈ G'uiˬsha hpehꞈ peuˬ ve. Chi a pa taw leh awˬ leh meuˇ a htoꞈ ma kaꞈ te maˇ hpehꞈ kawˆ ve hkiˉ ve chaw tawˆ la ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e ve le. Liꞈ hpu awˬ hk'aw ca k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la leh nyi a nyi htaˇ ngaˬ hui g'a k'oˆ laˇ ve awˬ tehˬ awˬ na ve chi G'uiˬsha, G'uiˬsha chi a shu le hk'aˬ ve le. Leuˉ leh ngaˬ hui yuˬ a ve G'uiˬsha k'oˆ ve chi hk'aw la ve le. Ngaˬ hui yuˬ a ve G'uiˬsha k'oˆ ve chi a shu le. Ngaˬ hui yuˬ a ve G'uiˬsha k'oˆ ve chi ngaˬ hui awˬ pon a htoꞈ ma kanˉ hk'a cawˬ a ve le. A ma kanˉ hk'a gu a leh te laˇ chehˇ ve le k'oˆ ve chi awˬ hk'aˬ leh, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw k'awꞈ la k'awꞈ loꞈ la leh k'awꞈ hpfuhˆ nyi a nyi law k'o, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceuˬ chi cawˬ a ve ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ ve k'o, chi a pa taw leh Liꞈ hpu k'oˆ ve chi awˬ hpfuhˇ cawˬ jaˇ ve mehˍ. Nawˬ mawꞈ k'aw ceh ca k'oˆ leh, shaˉ hkiˆ ca hkanˍ chehˇ ve chi awˬ hk'aˬ leh, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o naˍ naˆ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo yuˬ laˇ leh chi hk'e k'oˆ a ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw k'oˆ laˇ law k'o, naˍ naˆ cawˬ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ tawˇ g'awˬ maˇ g'a ve. ศาสนาจารย์ ดร. มีชูทน le, oˇ ve a ma na, oˇ ve นามสกุล มีชูทน k'oˆ htoꞈ. Oˇ ve hpaˇ teˇ g'aˇ k'oˆ ve, yawˇ bon yaˇ maˇ heˆ mehˍ, yawˇ lawˇ kiˍ, awˬ baˬ mvuhˇ miˬ awˬ liꞈ ca henˇ ve ceˇ. Hk'e te leh yawˇ liꞈ ca henˇ leh awˬ baˬ mvuhˇ miˬ awˬ yawˇ g'a chehˇ ve bawehˇ chi awˬ hk'e leh, awˬ bon yaˇ nyiˇ g'aˇ chehˇ leh awˬ yawˇ lawˇ kiˍ yaˇ, lawˇ kiˍ lonˉ teˇ g'aˇ chehˇ ve. Hk'e lawˇ kiˍ teˇ g'aˇ chehˇ leh bon yaˇ nyiˇ g'aˇ chehˇ pa taw leh, awˬ liꞈ haˉ leh k'awꞈ la k'o, oˇ ve zuhꞈ kuiˬ bawehˇ k'awꞈ la laˇ k'o hk'e leh, bon yaˇ oˇ ve nyiˇ g'aˇ awˬ hk'e leh, lawˇ kiˍ yaˇ saˍ laꞈ chi ve teˇ g'aˇ, oˇ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ceˇ ma, G'uiˬsha ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ ve le. Hk'e te leh awˬ chi yawˇ kaꞈ lawˇ kiˍ leh yawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ dehꞈ lawˇ kiˍ lonˉ hpehꞈ pa taw, a lo yawˇ kaꞈ k'oˆ tuˬ cawˬ jaˇ ceˇ mehˍ le, na tuˬ cawˬ jaˇ. Hk'e k'o oˇ ve nyiˇ g'aˇ geh le, oˇ ve bon yaˇ nyiˇ g'aˇ geh leh awˬ g'aˇ ve lehˬ maˇ heˆ naˉ le. Teˇ g'aˇ hk'awꞈ k'o teˇ g'aˇ Liꞈ hpu g'aˇ hteꞈ hpeuꞈ ve ceˇ le. Chi hk'e ve awˬ lawn k'oˆ laˇ k'o, teˇ g'aˇ Liꞈ hpu g'aˇ hteꞈ hpeuꞈ, teˇ g'aˇ tawˇ g'aˇ hteꞈ yaw hk'awꞈ ve. Oˇ teˇ g'aˇ nawˬ ve shaˍ oˇ g'aˇ hteꞈ na laˇ k'o, chi teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ hteꞈ hpeuꞈ leh g'aˇ hteꞈ g'awˬ yaw hk'awꞈ ve awˬ leh meuˇ gaˬ leh, lawˇ kiˍ yaˇ oˇ ve chi awˬ k'oˆ k'ai kuiˬ ca maˇ g'a, chi hk'e peuˬ ve le, heuˬ ve le. Hk'awꞈ maˇ, oˇ ve k'oˆ maˇ g'a ve naˉ k'ai kuiˬ ca maˇ g'a ve, hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ laˇ ve awˬ ceuˬ chi, yawˇ htaꞈ hk'awꞈ laˇ ve awˬ ceuˬ chi, k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ cawˬ k'ai ve a pa taw leh, awˬ leh meuˇ hk'aw hpehꞈ la le k'oˆ k'o hk'e leh, oˇ ve hpaˇ chi awˬ hk'e leh, bon yaˇ hpehꞈ la leh, oˇ ve hk'a dehꞈ leh cheuˬ ve saˍ laꞈ teˇ g'aˇ hpehꞈ la ve le. Dawˇ teuˆ kaꞈ k'o saˍ laꞈ lonˉ kaꞈ hpehꞈ la ve, lawˇ kiˍ yaˇ le. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e leh, Liꞈ hpu k'oˆ ve chi awˬ tehˬ ve awˬ ceuˬ, ca k'oˆ baˬ g'uiˇ chehˇ ve maˇ heˆ, naˍ naˆ cawˬ ve, chi a pa taw leh awˬ tehˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ chi hk'awꞈ hk'e laˬ ve leh, G'uiˬsha chi hk'awꞈ hk'e cawˬ ve leh, G'uiˬsha chi hk'awꞈ chehˇ ve k'oˆ leh, awˬ hoꞈ awˬ ha ngaˬ hui hk'a dehꞈ hto maˍ laˇ leh, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve k'oˆ ve chaw teˇ pawˆ teˇ yanˇ, nawˬ hui ca mui a leh, ngaˬ hui ca mui a leh ca dawˇ a nyi. Mvuhˇ naw ma mvuhˇ miˬ kaꞈ taˇ dawˇ sheˍ mehˍ laˇ. Hpaˍ shaˍ kaꞈ taˇ k'oˆ sheˍ mehˍ laˇ. Ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui awˬ to ca dawˇ a leh, ca mui a leh ca dawˇ a nyi. Ngaˬ hui meh aˬ htoꞈ ma te leh miˬguiˬ hk'oˆ ca cawˬ ca paw la ve leh k'o, aˬ htoꞈ ma te ngaˬ hui meh awˬ pa awˬ e chi ve teˇ g'aˇ geh ca paw la ve leh k'o, aˬ htoꞈ ma te leh jawˇmawˇ ve geh maˇ paw ve leh k'o, aˬ htoꞈ ma te leh oˇ hpfuhˇ awˬ ha laˬ cawˬ ve aˉ hk'aw maˇ paw ve leh k'o, aˬ htoꞈ ma te leh ngaˬ hui meh chi teˇ hk'aˇ ca paw la ve leh, aˬ htoꞈ ma te leh ngaˬ hui meh chi hk'e laˇ hoꞈ ca hpehꞈ laˇ ve leh, Ngaˬ hui meh chi hk'e laˇ hoꞈ hpehꞈ leh, hpu g'awˬ ca ve toˇ le, liꞈ g'awˬ hiˉ leh hpu g'awˬ ca ve, hpu g'awˬ hkehˍ ca ve, hpu htoˇ maˇ g'a maˇ hpehˇ g'awˬ te la leh mvuhˇ k'o yehˬ kaꞈ cawˬ, a kaˇ kaꞈ cawˬ, yaˇ kaꞈ g'awˬ kaˇ hiˉ leh, oˇ hk'e te peuˬ a k'o, suh ve k'o nyi cawˬ. Peuˬ ve k'o chi hk'e ceh, nawˬ hk'aˬ ma te a kaꞈ te nawˬ yuˬ k'ai maˇ g'a ve awˬ ceuˬ oˇ ve yoˬ. Le, hk'e kaꞈ chaw yaˇ ve oˇ ve a cawˇ caˇ leh g'aˇ hteꞈ te chehˇ sheˍ, oˇ ve a cawˇ caˇ leh g'aˇ hteꞈ ca hpoˆ ve, na maˇ g'a le. Nawˬ dawˇ a nyi, ngaˬ hui chaw yaˇ chi hk'e ca te chehˇ, k'ai kuiˬ maˇ cawˬ teˇ nyi k'o nawˬ te chehˇ ve nawˬ k'a ceuˬ awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ cawˬ baˬ tuˬ ve Facebook awˬ hk'aw maˇ k'oˆ, TikTok awˬ hk'aw maˇ k'oˆ, shuˍ k'oˆ daꞈ chehˇ ve. Nawˬ ngaˬ hui maˇ leh awˬ meh cawˬ ve chaw law k'o, suh puiˉ k'o a nyi shehˆ hk'awꞈ shuˍ k'oˆ daꞈ laˇ sheˍ te. Awˬ meh maˇ cawˬ la teˇ hk'awꞈ hk'awꞈ nawˉ awˬ shu maˇ k'oˆ daꞈ-oˬ. Teˇ ha pa nyi ha pa hk'awꞈ nawˉ awˬ shu maˇ k'oˆ daꞈ-oˬ nawˬ suh laˇ kaꞈ. Hk'e k'o nawˬ miˬguiˬ k'oˆ chehˇ ve chaw, nawˬ leh chi hk'e ceh teˇ te chehˇ law k'o, a maˇ dawˇ law kuiˬ cawˬ le k'o, ngaˬ hui k'awꞈ k'awꞈ la leh G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi a nyi teˇ htaˇ, G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui a miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ tcuh laˇ ve, miˬguiˬ hk'oˆ lo paw la tcuh laˇ ve, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e chi ve teˇ g'aˇ geh ngaˬ hui ve yehˬ k'a, ngaˬ hui yehˬ k'a chi ve teˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo paw la tcuh laˇ ve chaw, G'uiˬsha meh aˬ htoꞈ ma dawˇ law a ve le. G'uiˬsha meh ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw aˬ htoꞈ ma ve kanˉ hk'aˇ cawˬ a ve le. Awˬ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve hk'e k'o, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca hpfuhˆ k'awꞈ la leh nyi a nyi teˇ htaˇ, G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui a miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo hpanˍ laˇ ve chi awˬ hk'e leh aˬ htoꞈ ma awˬ pon hpanˍ laˇ ve le. Aˬ htoꞈ ma te tcuh laˇ ve le. Chi ve ngaˬ hui na g'a leh a shaꞈ teꞈ ve law k'o leh, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ le. Ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ yoˬ. Chi hk'e ve maˇ na g'a leh, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui maˇ co co taiˍ taiˍ chehˇ k'ai tuˬ ve, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ a ceh tiˉ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve hk'e le ceh te leh a shaꞈ teꞈ chehˇ law k'o lehˬ, dawˇ haˍ tuˬ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon gu teh laˇ ve, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi miˬguiˬ chi teˇ hkui teˇ yanˇ ceh chehˇ ve, heh hk'aw aˉ po k'o hk'e le teˇ hkui teˇ yanˇ ceh heh hk'aw k'ai htaˇ chehˇ ve hk'e le ceh, awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o G'uiˬsha gu teh laˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui g'a k'oꞈ e tuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi ve teˇ hkui G'uiˬsha ngaˬ hui maˇ yawˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ kuˬ k'oꞈ e laˇ sheˍ htaˇ aˬ htoꞈ ma te tcuh laˇ ve le. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca nyi la law k'o, G'uiˬsha kanˉ hk'a gu a ve chi hk'a tawˍ lehˬ ngaˬ hui awˬ pon cawˬ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui maˇ na g'a-oˬ le a. G'uiˬsha ngaˬ hui maˇ awˬ pon aˬ htoꞈ ma ve kanˉ hk'a gu a ve le. G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui maˇ aˬ htoꞈ ma te tcuh laˇ ve le. Nawˬ baˍriˆsaꞈ hk'aw kanˉ ca te leh, kanˉ ca shaˍ maꞈ e leh chaw haꞈ yuˬ laˇ law k'o, nawˬ g'a shiˍ ve, nawˬ shaˍ maꞈ ve oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ kaˇ le. Aˬ htoꞈ ma te ve le. Nawˬ oˇ ve htaꞈ na g'a leh, oˇ ve htaꞈ nawˬ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le, nawˬ g'a ve kanˉ awˬ hoˉ ve nawˬ hk'a dehꞈ cawˇ caˇ te law k'o hk'e leh, baˍriˆsaꞈ ve awˬ hoˉ kaꞈ nawˬ htaꞈ nyi ma sha leh, baˍriˆsaꞈ ve awˬ hoˉ kaꞈ nawˬ htaꞈ g'aˇ hpuˇ piˇ laˇ tuˬ ve kaꞈ, ha lehˬ ha k'a ve hk'aw hk'a dehꞈ piˇ laˇ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ chi awˬ hk'e leh a, teˇ ceuˬ te tcuh kaꞈ baˍriˆsaꞈ hk'aw lo leh maˇ shiˍ maˇ hkuiˉ teˇ ceuˬ ca k'awꞈ kaˇ te chehˇ law k'o lehˬ, oˇ ve chaw nawˬ pa hk'a cawˇ cawˬ tuˬ ve baˍriˆsaꞈ oˇ ve hk'aw cawˇ maˇ cawˇ law k'o hk'e leh a, g'aꞈ tawˆ la tuˬ ve awˬ hk'ehꞈ awˬ htaiꞈ kaꞈ oˇ kaˬ lo tawˆ la tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui maˇ haꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha chi aˬ htoꞈ ma dawˇ law ve le. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ k'awꞈ la leh k'awꞈ nyi a nyi teˇ htaˇ, G'uiˬsha dawˇ law ve awˬ ceuˬ nawˬ ngaˬ hui maˇ hk'aw G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve ngaˬ hui maˇ na g'a leh, awˬ ceuˬ oˇ ve hk'aˇ suh hteˇ lehˬ zuh lehˬ ngaˬ hui hk'a dehꞈ k'ai ve law k'o, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ teˇ pawˆ k'awꞈ kuˬ hk'awꞈ laˇ ve awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o kaꞈ, ha lehˬ ha k'a ngaˬ hui maˇ G'uiˬsha htaꞈ mawˬ daꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi hk'e leh awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve, awˬ lawn k'o hk'e leh awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha chi hk'aˬ ve le, hk'aˬ hk'e ve le, a shu le. Ngaˬ hui maˇ geh lo ngaˬ hui maˇ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha chi hk'e leh hk'aˬ hk'e le ve G'uiˬsha le. Leh ngaˬ hui maˇ aˬ htoꞈ ma ve dawˇ law kuiˬ ceuˬ cawˬ ve le. Liꞈ hpu awˬ hk'aw ngaˬ hui k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la leh nyi a nyi teˇ htaˇ hk'a tawˍ leh ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve, chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui a yeˇ te tuˬ loˍ ve. Hk'e k'o G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui htaꞈ cuˇ yiˍ piˇ laˇ ve le, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ piˇ laˇ ve, ngaˬ hui a shaꞈ hk'aˬ hk'e g'a te teꞈ cawˇ ve awˬ ceuˬ cuˇ yiˍ piˇ laˇ ve, Chiˇ mvuh ve liꞈ 119 ka naˉ 105 awˬ hk'aw ngaˬ hui ca nyi k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ le. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'e leh ngaˬ hui awˬ pon yaꞈ k'aw sheh maˍ laˇ ve aˬ miˍ kawˆ faiˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve le. Liꞈ hkawˇ kaꞈ te leh, Laˇ huˍ yaˇ liꞈ hkawˇ kaꞈ yuˬ tawˆ leh k'a chehˇ ve cawˬ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon yaꞈ k'aw sheh k'ai laˇ ve aˬ miˍ kawˆ faiˇ hk'e le hpehꞈ ve k'o, nawˬ k'ai chehˇ ve yaꞈ k'aw, nawˬ k'ai-a te ve yaꞈ k'aw, nawˬ dawˇ leh nawˬ te-a te chehˇ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ laˇ maˇ cawˇ laˇ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'a shuˍ nawˬ teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la leh, hkui tcuhˉ teh leh G'uiˬsha geh bon lawˬ nyi htaˇ, G'uiˬsha nawˬ huiˉ maˬ k'oˆ laˇ hto laˇ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o, nawˬ huiˉ maˬ te ve awˬ ceuˬ oˇ ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha haꞈ maˇ cuˇ leh, nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ hk'a ngaˬ huiˉ maˬ dawˇ-a ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui te law k'o hk'e leh, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ law k'o, awˬ leh meuˇ ngaˬ hui hk'aˬ ma te kaꞈ a hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon maˇ cawˬ le. Awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ. Nawˬ aˉ hpiꞈ teˇ chaw maˇ k'oˍ teꞈ k'oˆ leh, nawˬ aˉ hpiꞈ teˇ hkehˇ teꞈ, aˉ hpiꞈ teꞈ kuiˬ oˇ ve htaꞈ nawˬ teꞈ k'oˆ leh, nawˬ teꞈ leh awˬ chiˇ te, nawˬ teꞈ leh naˬ hpiꞈ te mehˆ leh, nawˬ teꞈ leh co iˉ kaˆ loˍ lonˉ hk'aw ca cawˬ ke law k'o, a htoꞈ ma awˬ bon cawˬ le. K'oˆ gaˇ ve nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ yaꞈ nyi G'uiˬsha awˬ yaˇ piˇ laˇ leh miˬguiˬ chi k'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve chi a htoꞈ ma awˬ bon teꞈ tuˬ ve le. G'uiˬsha a loˍ cawˇ laˇ nawˬ k'ai tuˬ ve nawˬ te tuˬ ve k'oˆ ve chi htaꞈ nawˬ maˇ na g'a leh, nawˬ hk'aˇ nawˬ dawˇ-a ve hk'e le ca te ve law k'o, awˬ leh meuˇ k'o awˬ bon maˇ cawˬ caweh nawˬ a shaꞈ miˬguiˬ chi k'oˆ leh a laˇ ve teˇ htaˇ nawˬ awˬ bon pehˆ leˬ leh peuˬ ve. Chi a pa taw leh, cuˇ yiˍ cawˬ leh G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ k'ai tuˬ ve, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui awˬ pon g'uˇ suhˍ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ chehˇ ve, awˬ g'euˆ piˇ laˇ chehˇ ve, awˬ g'euˆ hk'e le aˬ miˍ kawˆ faiˇ hk'e le hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ chehˇ ve. Chi a pa taw leh, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'e leh awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui dawˇ leh k'ai ve, ngaˬ hui dawˇ leh te ve daꞈ ve awˬ ceuˬ dawˇ kaꞈ, ngaˬ hui a luˬ kuiˬ shiˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo shiˍ k'ai la puiˉ ve yoˬ tehꞈ, tawˇ naˉ ve liꞈ awˬ hk'aw lo g'a k'oˆ taˍ ve cawˬ ve le. Chi a pa taw leh, ngaˬ hui te ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e leh awˬ luˬ kuiˬ shiˆ kuiˬ k'ai ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui a te luˬ te shiˆ laˇ ve awˬ ceuˬ maˇ hpehꞈ leh, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon cawˬ ve G'uiˬsha a loˍ hk'aw k'ai g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui a yiˇ te cawˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui a yiˇ yuˬ cawˇ ve, k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yiˇ te cawˇ ve, pehˆ leˬ lehˬ hpehˇ baˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui Liꞈ hpu cawˬ ve k'oˆ lo k'awꞈ hk'e leh, aˉ hk'aw ca k'awꞈ la leh ca nyi nyi lo hk'aˬ hk'e le, a ji mui tu-e teh baˬ ve le. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o Liꞈ hpu cawˬ kanˇ paˆ cawˬ ve kaꞈ k'oˆ leh, bon maˍ paˍ shaˍ laꞈ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ Liꞈ hpu cawˬ kanˇ paˆ cawˬ ve k'oˆ leh, Liꞈ hpu a a yiˇ te jaˇ ve, te jaˇ leh awˬ maˇ k'awꞈ hpeuꞈ g'aw maˇ le. Neˇ geh laˇ k'o kaꞈ caˇ liꞈ yuˬ leh oˉ k'oˍ kaꞈ dawˆ ve k'oˆ le, shaˍ teˇ hpaˍ neˇ g'aꞈ dawˆ ve k'o, Laˇ huˍ ve caˇ liꞈ chi awˬ hk'e leh jaˇ kaꞈ jaˇ ve le, chi beuꞈ tuˇ maˇ jaˇ-o htaˇ k'o jaˇ jaˇ ve le, oˇ hk'e le kaꞈ yuˬ leh, neˇ geh laˇ k'o oˉ k'oˍ a dawˆ ve k'o, caˇ liꞈ awˬ hk'e le neˇ geh laˇ k'o oˉ k'oˍ a dawˆ tuˬ te ve maˇ heˆ-a le. Oˉ k'oˍ a dawˆ tuˬ te ve mehˆ. Chi a pa taw leh, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui cawˬ kaꞈ hk'e le maˇ taiˍ leh, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui a yiˇ te ve kehˉ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui a htoꞈ ma te tcuh laˇ ve le, ngaˬ hui a hk'aˬ hk'e k'ai tcuh laˇ le, ngaˬ hui dawˇ nyi chehˇ ve, ngaˬ hui te-a te chehˇ ve, ngaˬ hui te chehˇ ve chi G'uiˬsha a loˍ cawˇ maˇ cawˇ laˇ ve ngaˬ hui fuiˍ nyi tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi a pa taw leh haꞈ ve awˬ nyi teˇ-oˬ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve a pa taw leh, a yiˇ te tuˬ loˍ ve yoˬ. A hk'e le ceh ngaˬ hui taˇ hpehˇ baˬ tehꞈ le. Hk'e k'o hk'e leh G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi hk'e le awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi, hk'aˬ hk'e le ve a pa taw leh awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ lo k'o hk'e leh, ngaˬ hui ve awˬ to haꞈ le, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui ve awˬ to htaꞈ peˬ pa laˇ g'a ve leh, ngaˬ hui awˬ to htaꞈ uiˍ la mvuh la tcuh g'a ve ceh le. Ngaˬ hui awˬ to htaꞈ peˬ pa laˇ g'a ve leh uiˍ la mvuh la tcuh g'a ve, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui cawˬ le. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma k'oˆ laˇ k'o, maˇ heˆ kaꞈ awˬ pa awˬ e, awˬ pa awˬ e leh yaˇ k'oˆ laˇ k'o hk'e le, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ cawˬ. Chaw yaˇ chaw chaw yaˇ chaw ca k'oˆ daꞈ leh maˇ g'a k'o, nawˬ yaˇ mvuhˇ shawˉ k'o hk'e naˉ naˉ taˇ zuhꞈ, mvuhˇ hpeuꞈ k'o hk'e leh haˆ haˆ zuhꞈ, leh hk'e naˉ naˉ shehˍ k'aw shehˍ ma hkui kehˬ zuhꞈ ve taˇ te k'o, nawˬ yaˇ na laˇ le. Maˇ ca na laˇ mehˍ le. Nawˬ hpawˇ, nawˬ ve awˬ miˇ ma, teˇ pawˆ teˇ yanˇ maˇ dawˇ cawˇ leh maˇ hpehꞈ tcuh gaˇ maˇ te tcuh gaˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw, nawˬ huiˉ maˬ awˬ hpawˇ miˇ ma hk'aˬ hk'e k'oˆ ve taˇ te mehˍ, chi taˇ te k'oˆ ve chi k'oˆ a nyi, cawˇ maˇ cawˇ law k'o leh awˬ hpawˇ miˇ ma kaꞈ g'a k'awꞈ deˇ daꞈ e mehˍ le. A htoꞈ ma te ca k'oˆ la ve le k'oˆ ve chi ngaˬ hk'aˇ ngaˬ te ve a hk'e-o laˬ ve le. Nawˬ htaꞈ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ yaꞈ ve a hk'e-o laˬ ve. K'oˆ gaˇ ve chi awˬ hk'e leh chaw yaˇ chaw chaw yaˇ chaw ca k'oˆ daꞈ leh, nawˬ a chi hk'e taˇ te oˇ hk'e taˇ te k'oˆ ve chi haˍ ve k'o, cawˇ maˇ cawˇ law k'o g'a dawˇ daꞈ la ve le. G'a beuꞈ daꞈ la ve, nyi ma g'a zuhˆ daꞈ ve, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, leh peˬ pa kaꞈ maˇ g'a. Chi hk'e le ve a pa taw leh ngaˬ hui chaw yaˇ chi hk'aˬ hk'e te le. Awˬ yanˇ g'a laˇ k'o, a hkaw-anˬ g'a leh awˬ yanˇ g'a laˇ k'o, oˇ shu pawˆ ca guiˇ chehˇ leh naˬ uˉ ca te daꞈ chehˇ htaˇ awˬ yanˇ g'a laˇ k'o, shu ca k'oˆ laˇ k'o, oˬ htoˇ teˇ pawˆ lehˬ hk'a dehꞈ k'ai mehˍ le. Ngaˬ hpawˇ chi kaꞈ hk'e tiˉ yoˬ k'o, a loˉ nawˬ hui kaꞈ hk'e k'ai lo le. Ngaˬ hpawˇ kaꞈ hk'e yoˬ k'oˆ ve, ngaˬ miˇ ma kaꞈ chi hk'e yoˬ k'o, a hk'aw chehˇ ve chi hk'e taˇ te k'oˆ maˇ la k'o, hk'e taˇ te k'oˆ maˇ la k'o, nawˬ maˇ dawˇ ve awˬ hk'e k'oˆ ve, shu geh awˬ hk'e k'oˆ k'o pa piˇ te le, nawˬ maˇ awˬ hpawˇ miˇ ma chi taˇ ca dawˇ mehˍ laˇ. Taˇ ca dawˇ mehˍ. Nawˬ huiˉ maˬ k'oˆ chehˇ ve tawˇ hkawˇ ve chi awˬ hk'e leh, nawˬ huiˉ maˬ ve awˬ hpawˇ laˇ, nawˬ huiˉ maˬ ve awˬ miˇ ma laˇ, maˇ heˆ kaꞈ nawˬ huiˉ maˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ laˇ, nyi ma awˬ hk'aw chiꞈ naˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ. Nawˬ ca pa maˇ g'a, nawˬ chi hk'e k'oˆ kaꞈ leh meuˇ yawˇ ve awˬ lawn nawˬ ca hk'aiˉ keu-a ve ceh hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi k'o yawˇ paw kaꞈ, yawˇ ve awˬ lawn oˇ ve chi hk'e shu ve uˉ nawˬ nehˆ hk'aw shu ve nyi ma hk'aw maˇ leuˆ hk'aˬ htaˇ kaꞈ tawˆ k'ai ve, k'oˆ daꞈ k'ai ve yoˬ. Chi pa taw awˬ bon maˇ cawˬ, oˇ hk'e ca k'oˆ ca te ve kehˉ, awˬ bon cawˬ ve chi hk'aˬ hk'e le le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ pa g'a ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ve chi awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ pa g'a ve k'o, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceuˬ le. Kawꞈ aꞈ chehˇ ve chaw, chaw hteuꞈ, chaw aꞈ caˇ ve k'o, chaw aꞈ dawˆ caˇ ve chaw k'ai vaˇ hpehꞈ. Missionary hk'a lehˬ bon hkawˇ maˍ ve teˇ g'aˇ k'ai dawˆ caˇ, nyiˇ g'aˇ k'ai dawˆ caˇ, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ cawˇ caˇ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ taˆ leh oˇ loꞈ e pa taw awˬ leh meuˇ kawꞈ oˇ ve awˬ hk'aw chaw hteuꞈ oˇ ve chaw dawˆ caˇ kuiˬ, chaw aꞈ dawˆ caˇ ve chaw hteuꞈ haiˬ jaˇ ve, oˇ ve teˇ tiˉ awˬ hk'aw ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve k'o, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la laˇ ve pa taw leh chaw aꞈ maˇ dawˆ caˇ oˬ. Chi hk'e le ve pa taw, ponˬ laˬ htaˇ k'o chaw aꞈ dawˆ caˇ ve awˬ ti, awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve awˬ ti hpehꞈ pa taw a shu kaꞈ ca k'ai nyi gaˇ ve k'o, chaw aꞈ dawˆ caˇ haiˬ jaˇ ve chi ponˬ laˬ htaˇ hk'aˬ hk'e cawˬ ve le, awˬ ti chi hk'aˬ hk'e le ve le tehꞈ k'oˆ leh, chaw yaˇ chaw mawˬ gaˇ ve. Chi pa taw ca guiˇ ve oˇ hk'e le ve awˬ ti hk'aw guiˇ kuiˬ k'awꞈ hpehꞈ ve le, chaw ca k'awꞈ toˇ nyi ve le. Aˬ htoꞈ ma te chi hk'e hpehꞈ ve le naˍ, ma te chi hk'e ceh ceh k'ai ve naˍ k'oˆ leh, oˇ kaꞈ ca guiˇ leh ca nyi paˍ chi awˬ hk'e le, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ k'o, kawꞈ oˇ ve awˬ hk'oˆ lo chehˇ ve chaw chi awˬ hk'e le, liꞈ k'oˆ ehˉ teˇ maˍ ka leh oˇ maˍ paˍ cehˬ, loˇ ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ paˇ maˍ paˍ cehˬ ngeh k'o, liꞈ k'oˆ ehˉ oˇ ve teˇ oˇ ve teˇ oˇ ve ceh ve, hk'e te leh guiˇ toˉ paˍ chi shuˍ shaꞈ ve, maˇ muiˬ maˇ va caˇ-o, liꞈ teˇ g'aw ve maˇ g'a caˇ tuˬ te leh chi hk'e ceh tiˉ te leh meuꞈ suhˍ kaˆ suh tiˍ k'oˆ leh, deˇ ve ceh k'o liꞈ g'aw chehˇ ve a le, liꞈ k'oˆ ka le, maˍ paˍ cehˬ ngeh chehˇ ve, ngeh leh g'aw chehˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e k'oˆ leh oˇ ve hpaˇ chaw na g'a law ceh ve, yawˇ g'aw chehˇ ve liꞈ k'oˆ taˍ leh, guiˇ paˍ oˇ ve k'oˆ la k'o, k'awꞈ k'oˆ piˇ ve ceh, nawˬ shiˍ laˇ? Chi ngaˬ laꞈ sheh hk'aw kaˬ ve liꞈ chi maˇ heˆ law k'o, yaꞈ nyi nawˬ hkui peꞈ ciˬ leh chaw k'awꞈ loꞈ la laˇ tehꞈ teˇ hkui ceh kaꞈ ngaˬ ve moˍ hk'oˆ hk'aw dawˆ kuiˬ ve nawˬ, ngaˬ dawˆ cawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ laꞈ sheh kaꞈ kaˬ ve liꞈ k'oˆ ehˉ chi ve pa taw leh, yaꞈ nyi nawˬ ha leh k'a chaw guiˇ toˉ leh nawˬ aˉ hk'aw k'awꞈ k'oꞈ e g'a ve chaw, ngaˬ laꞈ sheh kaꞈ kaˬ ve liꞈ k'oˆ ehˉ chi ngaˬ g'aw chehˇ ve pa taw leh yoˬ. Yawˇ g'aw chehˇ ve chaw liꞈ hpu law ceh ve le, liꞈ hpu caˇ liꞈ. Chi pa taw, caˇ liꞈ bon yaˇ hpehꞈ la pa taw, chaw aꞈ dawˆ pehˍ, chaw aꞈ dawˆ caˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ kaꞈ pa la leh, awˬ bon yaˇ hpehꞈ la leh chaw guiˇ toˉ kuiˬ hpehꞈ la ve hk'e k'oˆ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ceh tiˉ chaw aꞈ pa g'a ve le. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ceh tiˉ chaw aꞈ pa g'a ve. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve awˬ ehˉ 12 awˬ hk'aw hk'e k'oˆ leh, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ tcuhˆ jaˇ ve aˉ htaw viˇ nyiˇ hpawˇ cawˬ ve hk'e kaꞈ tcuhˆ ve k'o, awˬ moˍ k'o awˬ cawˇ paw hk'aw hk'a gaˬ juˇ keu g'a ve k'o, juˇ pawˍ g'a ve k'o, aˬ htoꞈ ma te chi hk'e k'oˆ gaˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ g'a ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chaw, ngaˬ hui ve venˇbaˆ hpeuꞈ maˍ laˇ g'a ve ngaˬ hui G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chaw, taˇ nuˇ piˇ mehˍ laˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw hpoˆ meuˬ a ve chaw teˇ g'aˇ le le, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ laˬ ve nawˬ taˍ paw taˍ kuiˉ la leh yaꞈ k'aw juˇ puiˉ la leh nawˬ taˍ te toˇ puiˉ la ve aꞈ te leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ, nawˬ haꞈ video g'aꞈ htawnˍ a leh, yaꞈ nyi awˬ yanˇ hk'a gaˬ choˬ kaˬ lo video maˍ laˇ k'oˆ laˇ law k'o, nawˬ ve awˬ lawn maˍ k'oˆ laˇ k'o, hpehꞈ a ve laˇ? A lo chi taˇ te laˇ yaꞈ taw a nyi le. Ngaˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw te a ve teˇ kaꞈ teˇ ceuˬ law k'o hk'e le, a lo ngaˬ hk'aˇ ngaˬ kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ nyi maˇ sha ve awˬ chaw maˍ a k'oˆ laˇ k'o, yaꞈ dawˇ a tawˆ le yaꞈ taw a. Hk'e k'o ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ hpeuꞈ maw laˇ, ngaˬ hui ve yaˇ ngaˬ hui ve venˇbaˆ hpeuꞈ maˍ laˇ k'oˆ ve chaw, g'a hteˇ daꞈ e maw cawˬ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi awˬ kanˇ paˆ cawˬ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve, aˬ htoꞈ ma leh nawˬ ngaˬ hui maˇ g'a nuˇ chehˇ ve, aˬ htoꞈ ma leh ngaˬ hui maˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve venˇbaˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ maˇ g'a ve, ngaˬ hui maˇ awˬ hk'aw hpehꞈ chehˇ ve hpehꞈ haˍ ve awˬ ceuˬ chi venˇbaˆ chi a pa taw leh hpehꞈ haˍ chehˇ ve tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi hpeuꞈ maw laˇ g'a ve k'o, faˉ ve, shu maˇ mawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ kaꞈ hpeuꞈ maw laˇ g'a ve, hpeuꞈ maˍ laˇ g'a ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi, aˬ htoꞈ ma pa taw le le, nawˬ ngaˬ hui maˇ peˬ pa tuˬ ve aꞈ, nawˬ ngaˬ hui maˇ caˉ leh maˇ k'awꞈ te tuˬ ve aꞈ, ngaˬ venˇbaˆ te ve law vaˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aw ngaˬ hpeuꞈ maw laˇ ve, oˇ yaꞈ nyi chi lehˬ shu ve awˬ lawn ngaˬ ca hk'aiˉ awˬ lawn, a lawn ngaˬ k'oˆ gaˇ ve ngaˬ te ve chi maˇ cawˇ law k'oˆ k'o, ngaˬ hui maˇ k'oˆ a ve hk'aiˉ ve, ngaˬ hui maˇ shiˍ a ve shu keh kaꞈ ngaˬ hui maˇ k'awꞈ k'oˆ daꞈ leh, a shu ve hk'e hkui tcuhˉ taˍ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ venˇbaˆ lawˬ hpehˇ cawˇ ve caˉ leh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ k'o maˇ k'awꞈ k'oˆ meh G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh ngaˬ nyi a nyi law k'o, yaꞈ nyi ngaˬ te ve chi maˇ cawˇ law mehˍ k'oˆ leh, ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ chi hk'e te hpeuꞈ maw laˇ ve k'o, leh ngaˬ hui ve venˇbaˆ chi hk'e te hpeuꞈ maˍ laˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi, chi a pa taw leh hpeuꞈ maw laˇ leh G'uiˬsha ngaˬ hui a shiˍ tcuh laˇ law k'o, ngaˬ hui chaw k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha geh k'awꞈ la tuˬ, cawˇ ve yaꞈ k'aw k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ le. Yaꞈ shawˉ, muiˬ puˆ hk'aw chehˇ ve Saˍ laꞈ shiˍ laˆ le, ngaˬ geh ca guiˇ la ve hk'e te leh, maˇ laˬ maw cawˇ leh, choˬ kaˬ lo laˬ la leh chi sha siˍ a loꞈ la cawˇ law ceh chi bon yehˬ loꞈ la ve le. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ g'uˇ suhˍ kaꞈ yehˬ k'awꞈ te a mawˬ, teˇ mawˇ htaˇ k'o yehˬ maˇ cawˬ cawˬ ve awˬ chi ve ceh leh a ve lawˇ ve chi bon mawˇ k'awꞈ nyi kaꞈ yehˬ k'awꞈ cawˬ maw leh kaˇ oˍ vaˇ ve chi cuˇ, awˬ nu a teˇ taw taw k'ai awˬ lawn k'oˆ ve maˇ heˆ law cawˇ leuˉ puˬ ve law k'o hk'e te leh hk'e k'o k'awꞈ paˍ laˇ leh chaw k'awꞈ k'awꞈ la ve le. Maˇ paˍ laˇ leh chi hui hui k'ai ve le, hk'e te k'oꞈ e ve yoˬ, k'ai ve yoˬ k'oˆ law k'o maˇ g'a mawˬ daꞈ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ paˍ laˇ leh, ngaˬ chi maˇ cawˇ law yaꞈ nyi, oˬ, veu laˇ-oˬ law, yaꞈ-e-oˬ law tehꞈ dawˇ laˇ ve pa taw, ka hk'e k'awꞈ paˍ laˇ leh k'awꞈ k'awꞈ la leh chaw, ngaˬ aˉ k'aꞈ k'awꞈ gaˬ la htaˇ, mawˬ daꞈ leh naꞈ uˉ g'a te daꞈ ve le. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ kaꞈ, ngaˬ hui te chehˇ ve, ngaˬ hui k'ai chehˇ ve chi awˬ hk'e leh yaꞈ-oˬ law mehˍ, venˇbaˆ law mehˍ, maˇ cawˇ law mehˍ k'oˆ leh shiˍ laˇ law k'o hk'e leh, shu aꞈ k'awꞈ beuꞈ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ. Shu aꞈ venˇbaˆ k'awꞈ taˍ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ. Ngaˬ hui maˇ hk'aˇ ngaˬ hui maˇ awˬ to teˇ pawˆ teˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ, G'uiˬsha nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui chi hk'e te hpeuꞈ maw laˇ-oˬ pa taw, ngaˬ chi hk'e te hpeuꞈ maˍ laˇ-oˬ ve pa taw, yaꞈ nyi G'uiˬsha nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ venˇbaˆ lawˬ hpehˇ ve, k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la tuˬ ve, k'awꞈ mawˬ daꞈ tuˬ ve G'uiˬsha, k'awꞈ cawˇ daꞈ la tuˬ ve G'uiˬsha, k'awꞈ hawꞈ daꞈ la tuˬ ve, ngaˬ hui te tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi hk'e te htaˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo peˬ pa laˇ ve k'o, peˬ pa laˇ ve, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'awꞈ hk'e leh ngaˬ hui te chehˇ ve chi ngaˬ hui dawˇ cawˇ leh ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh ve yoˬ. Shu aꞈ kaꞈ maˇ yaꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui ca leh te ve, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui ca leh, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui ca ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, ngaˬ hui awˬ to hk'e leh daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve bon yehˬ k'oˆ ve pa taw leh, G'uiˬsha ve bon yehˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve pa taw leh, ngaˬ hui k'awꞈ te keu chehˇ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui k'awꞈ caˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi awˬ, ngaˬ hui k'awꞈ g'a tuˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi awˬ, G'uiˬsha maˇ cawˇ ve law ma ne tehꞈ ngaˬ hui shiˍ laˇ law k'o, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ k'awꞈ chiˇ k'awꞈ la leh hkui tcuhˉ te leh, gaˬ law G'uiˬsha, ngaˬ awˬ to ngaˬ yuˬ tiˍ maˇ g'a law. Nawˬ ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw g'a laˇ peˬ pa laˇ k'oˆ law k'o, k'oˆ leh G'uiˬsha geh chi hk'e te lawˬ law k'o hk'e leh, G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ peˬ pa laˇ g'a ve, ngaˬ hui kaˇ chi awˬ le teꞈ la nawˇ la ve k'oˆ laˇ law k'o hk'e leh, laiˉ g'aˇ laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ te maˇ g'a, pa maˇ g'a ve awˬ ceuˬ kaꞈ pa g'a ve, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw pa g'a ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw pa g'a ve. Chi pa taw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ g'aw leh g'aˇ hteꞈ hiˉ shiˍ ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui te chehˇ ve awˬ ceuˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ law k'o, g'aˇ nuˇ kuiˬ oˇ ve htaꞈ venˇbaˆ oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la tuˬ, G'uiˬsha geh lo k'awꞈ chiˇ k'awꞈ la tuˬ ve a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Hpeuꞈ maw laˇ ve venˇbaˆ, ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve yoˬ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ peˬ pa laˇ g'a ve, ngaˬ hui g'aˇ nuˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ la tuˬ ve, G'uiˬsha geh lo teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ k'awꞈ la g'a tuˬ ve, ngaˬ hui htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui yonˍ ve awˬ ceuˬ chi G'uiˬsha awˬ hk'aw uiˍ la mvuh la tuˬ lehˬ, co ha hpawˇ uiˍ la mvuh la tuˬ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve k'o, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi awˬ le, co ha hpawˇ uiˍ la mvuh la tuˬ te laˇ g'a ve, Roˉmaꞈ ka naˉ uiˍ ve 10 ka naˉ teˇ chi suhˍ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le, yonˍ ve cawˬ tuˬ ve chi awˬ hk'e leh, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve g'a kaˇ sheˍ k'o, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve a maˇ kaˇ ve law k'o hk'e leh hk'aˬ hk'e te yonˍ g'a tuˬ le k'o, lehˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ a maˇ kaˇ law k'o hk'aˬ hk'e te yonˍ g'a tuˬ le k'o, chi pa taw leh G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ a kaˇ law k'o yonˍ g'a ve k'o, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ g'aw leh ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ shiˍ leh, ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ mawˬ laˇ k'o, ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ yonˍ g'a ve, ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ yonˍ laˇ k'o, ngaˬ hui co ha hpawˇ g'aˇ hteꞈ uiˍ la heh la ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ la g'a ve, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve chi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te chehˇ le. Awˬ yanˇ taˍ la htaˇ awˬ leuˉ yuˬ leh ngaˬ hui G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ a yeˇ te ve laˇ? Awˬ yanˇ maˇ cawˬ law k'o hk'e leh G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˇ g'a k'aw kaꞈ yaꞈ piˇ ve laˇ? Awˬ yanˇ maˇ cawˬ law k'o G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˇ g'a htawˇ kaꞈ yaꞈ piˇ ve laˇ? Maˇ g'a na ve kaꞈ yaꞈ piˇ ve laˇ? Maˇ heˆ mehˍ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ nawˬ g'aˇ hteꞈ g'aw leh nawˬ g'aˇ hteꞈ shiˍ g'aˇ hteꞈ na g'a laˇ law k'o, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw nawˬ yonˍ ve awˬ ceuˬ oˇ ve g'aˇ hteꞈ uiˍ la heh la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo liꞈ hpu g'aw bon hkawˇ na ve awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e te na ve le. Ngaˬ hui awˬ to awˬ pon ngaˬ hui maˇ na mehˍ. Shu awˬ pon ngaˬ hui na ve, a lo, teˇ g'aˇ bon maˍ ve k'o a lo, teˇ g'aˇ maˇ laˬ leh k'o teˇ g'aˇ cawˇ caꞈ k'oˆ yaꞈ nyi k'oˆ leh k'oˆ ve, a htoꞈ ma awˬ bon cawˬ le k'oˆ ve. Shu awˬ pon nawˬ oˇ hk'e ca k'oˆ yaꞈ ma awˬ bon cawˬ le. Nawˬ ngaˬ hui maˇ awˬ to awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui maˇ na leh ngaˬ hui maˇ awˬ to peˬ pa tuˬ te mehˆ law ma awˬ bon cawˬ le. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ na leh g'aˇ hteꞈ shiˍ leh, awˬ G'uiˬsha meh chi taw taw kaꞈ te g'a ve law le, G'uiˬsha meh chi taw taw kaꞈ hpehꞈ g'a ve law le tehꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ shiˍ laˇ law k'o hk'e leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo co ha hpawˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw g'aˇ hteꞈ uiˍ la heh la g'a ve k'o, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, chi pa taw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ kanˇ paˆ cawˬ ve, awˬ hpfuhˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi hk'aˬ htaˆ kaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ chehˇ law k'o hk'e leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yonˍ ve chi g'aˇ hteꞈ uiˍ la heh la tcuh g'a ve leh, ngaˬ hui co ha hpawˇ chaw mawˇ hpehꞈ la g'a ve k'o, lehˬ ngaˬ hui co ha hpawˇ chaw mawˇ hpehꞈ la g'a ve, peˬ pa laˇ ve, peˬ pa laˇ ve, teˇ hk'awꞈ aꞈ kehˉ teˇ hk'awꞈ, a nyi hk'awꞈ liꞈ hpu g'aw kuiˬ awˬ hk'aw ngaˬ chi hk'e k'oˆ laˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo chi hk'e te hpeuꞈ maw laˇ ve law. Chi pa taw leh, ngaˬ hpehꞈ chehˇ ve chi awˬ hk'e leh maˇ cawˇ ve law k'o, nawˬ pa laˇ k'o, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha maˇ cawˇ ve law meh liꞈ hpu hk'aw chi hk'e k'oˆ ve law tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui nyi ma buiˆ laˇ leh G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aw ngaˬ hui chi hk'e te mawˬ leh ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ peˬ pa laˇ k'o, ngaˬ hui chaw mawˇ, co hpawˇ ha hpawˇ chaw mawˇ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ la g'a ve, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, hpu taˇ taˇ maˇ jaˇ ve chaw, chaw mawˇ hpehꞈ ve k'oˆ mehˆ ve laˇ. Hpu taˇ taˇ maˇ jaˇ ve k'oˆ ve chaw, chaw mawˇ hpehꞈ ve meh, co ha hpawˇ uiˍ la ve heh la ve k'oˆ ve maˇ heˆ le. Co ha hpawˇ uiˍ la heh la ve k'oˆ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'aˇ hteꞈ shuˍ la ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le hpehꞈ la ve, G'uiˬsha ve a loˍ g'aˇ hteꞈ na g'a la leh G'uiˬsha ve a loˍ hk'aw a shaꞈ teꞈ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui nyi nyi le. Laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh gaˇ laˇ, maˇ suh gaˇ mehˍ. Yeˍsuˆ kaꞈ le chaw yaˇ hpehꞈ pa taw, dawˇ haˍ ve, hpehꞈ bawˬ ve dawˇ hkiˉ ve k'oˆ ve, awˬ bon lawˬ ve awˬ leh meuˇ kuiˬ htaˇ hk'a gaˬ gaˬ suhˍ hk'e le hpehꞈ la ve k'o, hk'e k'o Yeˍsuˆ chi kaꞈ nyi hk'aˇ suh leh nyi ma sha leh ha lehˬ a k'a laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ kuiˬ gaˇ ve maˇ heˆ. Yawˇ kaꞈ dawˇ haˍ jaˇ ve k'o, kawˆ jaˇ ve yawˇ kaꞈ lehˬ chaw yaˇ hpehꞈ pa taw, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ leh G'uiˬsha ve a loˍ yoˬ tehꞈ yawˇ na g'a ve pa taw, yawˇ shiˍ ve pa taw leh hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ oˇ ve ha lehˬ a k'a yawˇ haꞈ yuˬ ve hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ oˇ ve yawˇ awˬ hk'aw biˇ la tuˬ ve yawˇ haꞈ yuˬ ve, co ha hpawˇ uiˍ la-oˬ ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve law k'o hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le, ngaˬ hui nyi ma maˇ sha leh ngaˬ hui maˇ peꞈ maˇ ha leh kaꞈ G'uiˬsha ve a loˍ yoˬ k'oˆ law k'o hk'e le, ngaˬ hui nyi ma taˍ g'a ve le. Ngaˬ hui nyi ma taˍ g'a ve chi pa taw leh, a yeˇ uiˍ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ g'aw leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ peˬ pa ve awˬ ceuˬ cawˬ la leh, na g'a la ve awˬ ceuˬ g'aˇ hteꞈ cawˬ la law k'o, ngaˬ hui co ha hpawˇ g'aˇ hteꞈ uiˍ la g'a ve chi pa taw, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ, co ha hpawˇ uiˍ la tuˬ te laˇ g'a ve awˬ ceuˬ le. Hk'e k'o hk'e leh, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'e leh, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve chi, chi hk'e te ceuˬ aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui a awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ leh dawˇ law kuiˬ piˇ laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'e leh awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve k'o, ngaˬ hui a awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ ve Luˇmaꞈ ka naˉ uiˍ ve 15 ehˉ 4 hk'aw lo ngaˬ hui ca nyi law k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, liꞈ hpu awˬ hk'aw lo bvuhꞈ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui a yonˍ ve awˬ ceuˬ uiˍ la tuˬ, heh la tuˬ hpeuꞈ maw laˇ ve tehꞈ liꞈ hpu awˬ hk'aw chi hk'e k'oˆ a ve le. Chi pa taw leh, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui a awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ ve k'o, teˇ pawˆ teˇ yanˇ, aˬ htoꞈ ma te ngaˬ awˬ hk'aw meh chi hk'e te naˬ laˇ ve le? Aˬ htoꞈ ma te ngaˬ meh naˬ ve chi hk'e le ve ca g'a laˇ ve le? Aˬ htoꞈ ma te leh ngaˬ ve kanˉ chi meh aˬ htoꞈ ma te hk'a dehꞈ dehꞈ te daꞈ leh awˬ uiˍ leh awˬ hk'e leh awˬ hpu caꞈ ka taˆ-e tuˬ, hpu awˬ meh ka taˆ-e tuˬ te ve kaꞈ, maˇ htiˉ maˇ taw teˇ hkui tiˉ paˍ haˉ k'awꞈ te leh awˬ kanˉ g'oˍ g'aꞈ k'aw laˇ ve aˬ htoꞈ ma te chi hk'e hk'e ve le? A lo nyi ma luˬ jaˇ miˬguiˬ chi k'oˆ maˇ chehˇ gaˇ-oˬ. Aˬ htoꞈ ma te ngaˬ dawˇ cawˇ jaˇ ve chaw haˉ paˍ ngaˬ awˬ miˇ ma ngaˬ awˬ hpawˇ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ awˬ miˇ ma hpehꞈ tuˬ ve yaˇ miˇ haˉ dawˬ ve kaꞈ, hk'a dehꞈ naˬ oˉ te daꞈ chehˇ kaꞈ maˇ cawˬ maˇ kehˉ hk'aˬ hk'e teˇ hk'aˇ te laˇ naˬ teˇ hkui teˇ g'awˬ hpaˆ daꞈ-e. Nyi ma luˬ ve htawˇ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo k'oˆ maˇ chehˇ gaˇ-oˬ. Ngaˬ tiˉ maˇ chehˇ meh shu kaꞈ te luˬ te sheˆ gaˇ caꞈ nyi ma hk'aw chi hk'e cawˬ la ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hpfuhˆ k'awꞈ la leh teˇ pawˆ k'awꞈ nyi a nyi teˇ htaˇ, Yawˇbaˆ haꞈ ve yaˇ paˍ awˬ leh meuˇ suh-e ve, cawˬ-a ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ sho peuˬ-e ve, nyi ma luˬ ve, a shu awˬ to kaꞈ tiˇ pehˍ law law, shaˍ leuˆ leh awˬ to kaꞈ teˇ pawˆ shaˉ chuˇ k'awꞈ tawˆ ve, naˬ ve chehˇ maˇ g'a g'a. Chi hk'e tawˍ tawˍ g'a hpfuhˆ kaꞈ, awˬ leh meuˇ G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo yawˇ yeˬ chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ leh G'uiˬsha chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ ve htaꞈ k'awꞈ g'a ve. Chi hk'e le ve ngaˬ hui maˇ g'aw mawˬ law k'o, ngaˬ hui g'a hkanˍ chehˇ ve chi awˬ hk'e leh, chi hk'e ceh ve law ne chi, Yawˇbaˆ hk'e kaꞈ maˇ gaˬ-e k'o, teˇ pawˆ teˇ yanˇ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'aˬ hk'e te leh Gawˇliˇyaꞈ bawˆ g'aˇ tuˬ le k'o, Gawˇliˇyaꞈ awˬ hk'e leh awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ g'uiˬ jaˇ ve, awˬ g'aˇ kaꞈ g'uiˬ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw k'awꞈ g'aw nyi teˇ htaˇ, yaˇ nehˬ paˍ ehˉ Daˍviˆ, yaˇ paˍ ehˉ awˬ meh leh yaˇ paˍ ehˉ tehꞈ tehꞈ k'o maˇ hpehꞈ-oˬ. Yaˇ nehˬ paˍ ehˉ Daˍviˆ le, Laˇ hoꞈ ve k'o hawˉ ma k'oˆ ve na, ceh yuˬ-a leh awˬ hk'e leh Gawˇliˇyaꞈ bawˆ g'aˇ ve law k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ oˇ ve yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve ngaˬ hui g'a hkanˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ pa haˉ chi awˬ hk'e leh, Gawˇliˇyaꞈ hk'e ceh ve teˇ hk'ehꞈ kaꞈ maˇ heˆ ne le. Daˍviˆ ehˉ g'aˇ hpehꞈ ve law ve a, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ hk'aw lehˬ, Gawˇliˇyaꞈ bawˆ daꞈ ve pa taw g'aˇ hpehꞈ ve law. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e leh, Liꞈ hpu hk'aw lehˬ Daˍviˆ kaꞈ chi hk'e te g'aˇ hpehꞈ ve law, Yawˇbaˆ lehˬ chi hk'e g'a ve law. Chi hk'e le ve ngaˬ hui maˇ shiˍ leh mawˬ laˇ ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha chi awˬ chi hk'e te g'a ve law va, G'uiˬsha chi awˬ chi hk'e te puiˉ ve law va tehꞈ shaˍ laˇ ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui yonˍ ve chi g'aˇ hteꞈ uiˍ la g'a ve ceh, ngaˬ hui yonˍ ve chaw g'aˇ hteꞈ cawˬ la g'a ve, g'aˇ hteꞈ yonˍ g'a ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, chi hk'e te laˇ law k'o hk'e leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ la ve, g'a hpuˇ chehˇ ve pa haˉ teˇ hpaˍ tawˍ daꞈ g'a tuˬ lehˬ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve k'o, leh G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi awˬ dawˇ law kuiˬ piˇ laˇ ve k'o, yuˇ a shehˆ teˇ chi hkawꞈ le hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui tawˇ g'aw g'a jaˇ ve. Awˬ leh meuˇ teˇ nyi gaˬ ve teˇ htaˇ, nawˬ ngaˬ hui ma awˬ to awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ a ve awˬ to chi suh puiˉ kaꞈ, co ha hpawˇ teꞈ ve, co co taiˍ taiˍ teꞈ ve a shaꞈ piˇ laˇ tuˬ k'o, co co taiˍ taiˍ teꞈ ve a shaꞈ piˇ laˇ k'o, Liꞈ hpu awˬ hk'aw ngaˬ hui a G'uiˬsha ka tiꞈ chi hk'e piˇ laˇ ve. Chi pa taw leh, aˬ htoꞈ ma te leh ca dawˇ haˍ tuˬ loˍ sheˍ le? Yaꞈ nyi suh shawˉ suh kaꞈ co co taiˍ taiˍ ve a shaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha gu teh ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a chehˇ tuˬ ve k'oˆ leh ka tiꞈ piˇ laˇ ve a. Aˬ htoꞈ ma te leh suh ve a dawˇ haˍ tuˬ loˍ sheˍ ve le? Aˬ htoꞈ ma te leh suh ve a kawˆ tuˬ loˍ sheˍ ve le? Aˬ htoꞈ ma te leh suh ve a ca k'awꞈ hpehꞈ bawˬ tuˬ loˍ sheˍ ve le? G'uiˬsha ngaˬ hui a co co taiˍ taiˍ maˇ suh puiˉ ve daꞈ jaˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ tuˬ ve gu teh a laˇ k'oˆ ve a. Oˇ kaˬ lo gaˬ k'o maˇ hui maˇ meuꞈ le. Chi dawˇ chi beuꞈ k'oˆ ve laˇ awˬ hk'oˆ k'oˆ ve, chaw mawˇ hkawˇ cawˬ le. Awˬ ceuˬ chi hk'e le ve awˬ ti awˬ hk'aw G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon gu teh a laˇ k'oˆ ve a. Aˬ htoꞈ ma te a k'ai gaˇ leh, a k'ai gaˇ leh, a k'ai gaˇ leh, maˇ k'ai gaˇ ve mehˍ le, suh k'oˆ laˇ awˬ chaw ca suh gaˇ. Suh a ve chaw teˇ g'aˇ le le suh gaˇ ve maˇ heˆ mehˍ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o suh e ve. Chi pa taw ngaˬ hui maˇ kaꞈ ponˬ maˇ g'a ve hk'e k'o, ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw awˬ g'aˇ uiˍ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw awˬ g'aˇ g'a ve chi awˬ hk'a leh dawˇ law kuiˬ cawˬ ve chi awˬ hk'a leh ngaˬ hui suh a hk'e le maˇ heˆ. Ngaˬ hui awˬ pon gu teh laˇ ve G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon co co taiˍ taiˍ ve a shaꞈ piˇ laˇ ve cawˬ ve. Chi pa taw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui chi hk'e te mawˬ leh, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ ngaˬ hui chi hk'e te piˇ laˇ ve ngaˬ hui shiˍ htaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le? Ngaˬ hui awˬ pon dawˇ law kuiˬ cawˬ la ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hpehꞈ la ve. Chi pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi ve teˇ g'uiˬ chi, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a hkanˍ chehˇ ve chi liꞈ hpu awˬ hk'aw lo bvuhꞈ a ve chaw teˇ hpaˍ g'a hkanˍ ve hk'e ceh kaꞈ maˇ gaˬ sheˍ. I jaˇ sheˍ. Chi hk'e ceh ve kaꞈ ngaˬ hui hk'aˇ chehˇ ve k'o, tuˬ a, a hpehꞈ a G'uiˬsha kaꞈ maˇ gaˬ laˇ-oˬ leh k'oˆ chehˇ ve, ngaˬ hui aꞈ kehˉ ve hk'aˬ hk'e ca taw le. Liꞈ hpu hk'aw G'uiˬsha ga leh G'uiˬsha ponˬ piˇ g'a ve le. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, chi hk'e le ve ngaˬ hui nyi law k'o, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ g'aˇ cawˬ la leh, ngaˬ hui yonˍ ve uiˍ la heh la tuˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw g'aˇ hteꞈ uiˍ la tuˬ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui a ka tiꞈ piˇ laˇ ve a, miˬguiˬ chi ngaˬ hui hpaˆ daꞈ puiˉ law k'o kaꞈ, co co taiˍ taiˍ ve a shaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui a piˇ laˇ ve tehꞈ k'oˆ ve chaꞈ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ ngaˬ hui mawˬ laˇ ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo dawˇ law kuiˬ chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la ve. Chi hk'e te laˇ law k'o, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, a shaꞈ teꞈ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ la ve. Chaw yaˇ chaw dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ laˇ k'o, teˇ naˍ liꞈ teˇ miˬ liꞈ kaꞈ chehˇ maˇ g'a ve ceˇ. Dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ laˇ k'o, dawˇ law kuiˬ leh laˇ k'o le, teˇ naˍ liꞈ teˇ miˬ liꞈ kaꞈ chehˇ maˇ g'a ve. Oˇ a shu yawˇ awˬ to yawˇ dawˆ pehˍ dawˆ pehˍ suh ve chaw dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve peuˬ ve k'o, hk'aˬ hk'e dawˇ nyi kaꞈ dawˇ maˇ g'a ve le, dawˇ maˇ g'a ve chi pa taw yawˇ awˬ to yawˇ tiˇ pehˍ. Chaw dawˇ law kuiˬ cawˬ ve k'o, chaw hkui sheh hkui tawˇ lehˉ hpehꞈ, laꞈ tawˇ lehˉ hpehꞈ kaꞈ Facebook awˬ hk'aw maˇ k'oˆ, TikTok awˬ hk'aw te chehˇ mawˬ jaˇ le. Hkui tawˇ lehˉ hpehꞈ laꞈ tawˇ lehˉ hpehꞈ kaꞈ heh ngeuˇ muiˬ caˇ chehˇ ve, hkui tawˇ lehˉ hpehꞈ laꞈ tawˇ lehˉ hpehꞈ kaꞈ cawˇ caˇ leh te chehˇ ve chaw oˇ ve teˇ g'uiˬ chaw dawˇ law kuiˬ cawˬ ve. Hkui sheh laꞈ sheh maˇ cawˬ kaꞈ yawˇ dawˇ law kuiˬ cawˬ ve pa taw yawˇ cawˇ caˇ ve. Nawˬ hui maˇ hkui sheh laꞈ sheh cawˬ ve kehˉ kaꞈ yawˇ k'awꞈ te g'a jaˇ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'e leh hkui sheh laꞈ sheh cawˬ ve kaꞈ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ laˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve a shu yawˇ hk'aw yawˇ k'awꞈ peˍ hpehꞈ nyi pehˍ ve, a shu yawˇ hk'aw naˆ tsuhˇ caˇ suh dawˇ law kuiˬ k'oˆ ve chaw yeˇ ve. Hk'e k'o G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi hk'e le awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve chaw hk'aˬ hk'e le ve le, ngaˬ hui a dawˇ law kuiˬ piˇ laˇ ve. G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon gu teh ve awˬ ceuˬ chi ve ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ na g'a law k'o, G'uiˬsha hk'aw ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ g'aˇ hteꞈ cawˬ la ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ g'aˇ hteꞈ cawˬ la g'a ve yoˬ. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. A hk'e le taˇ tehˬ a. Awˬ kaˍ awˬ nu te ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ yanˇ piˇ leh G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui a yeˇ te ve law k'o, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ ca yuˬ tehˆ ca yuˬ paˍ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ liꞈ hpu awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo biˇ la tuˬ, ngaˬ hui maˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ biˇ la tuˬ awˬ pon cawˇ caˇ leh G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve k'oˆ ve chaw awˬ hpfuhˇ teh tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh bon laˬ ha pehˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ mvuh ve, awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aˬ ma awˬ hpfuhˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ, nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te laˇ g'a ve awˬ ceuˬ, nawˬ ve liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ mawˬ laˇ peuˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo nawˬ htaꞈ haꞈ leh gaˬ la taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le ve nyi ma awˬ hk'aw lo nawˬ kanˉ te laˇ sheˍ. Awˬ tehˬ awˬ na nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo ce loꞈ la leh awˬ yeˬ yeˬ la leh shehˆ chi pun hkawꞈ chi pun teˇ ha pun awˬ shiˍ nawꞈ nawꞈ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ haꞈ k'aˉ leh gaˬ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hpfuhˇ cawˬ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui shiˍ taˍ htawˇ kaꞈ teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ naˬ ve gawˬ ve dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ dawˇ haꞈ gaˇ haꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui teꞈ chiˉ a yeˇ te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ la puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh chi leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve naˬ g'uiˬ gawˬ g'uiˬ htaꞈ nawˬ yuˬ poˬ laˇ-oˆ. Chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon nawˬ piˇ laˇ-oˆ. Leh Awˬ pa G'uiˬsha ve dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve chaw htaꞈ nawˬ gu teh taˍ ve yaꞈ k'aw dawˇ law kuiˬ hk'awꞈ hpeuꞈ maw laˇ leh nawˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ cawˬ la tuˬ awˬ pon nawˬ haꞈ k'aˉ leh gaˬ laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ awˬ hk'aw lo maˇ hpehꞈ k'ai g'a ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ leh yonˍ leh nawˬ awˬ hk'aw g'aˇ hteꞈ g'aˇ va g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le hk'aw chehˇ taˍ ve hk'e kanˉ te laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ chehˇ ve hk'e, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. Nawˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ uiˍ la mvuh la g'a tuˬ awˬ pon nawˬ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Chaꞈ chi ve neˇ haiˬ kanˇ paˆ ngaˬ hui htaꞈ kaˇ shuˍ shaꞈ chehˇ ve nawˬ awˬ hk'aw lo uiˍ la mvuh la maˇ g'a ve, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Naˍzaˍrehˆ awˬ meh awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hpehˇ tcuh leh g'aꞈ k'oˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ k'oˍ taˍ haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na g'a leh nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ka tiꞈ cawˬ taˍ ve hk'e le, nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh chi awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, sheh yuˬ g'awˬ yuˬ nyi haꞈ shaˉ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, teˇ ceuˬ le le nawˬ ga laˇ ve pa taw ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve nawˬ htaꞈ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ le teˇ le hk'oˆ G'uiˬsha bon laꞈ piˇ. G'uiˬsha htaꞈ teˇ maˬ chiˇ mvuh tuˬ ve k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 299 maˬ, hpehˇ ve k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 299, beuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ saˍ laˍ lonˉ bon naꞈ leh hpehˇ k'ai tuˬ yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha ve haꞈ ve pehˇ ve, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon awˬ shiˍ, Awˬ ha hpu awˬ hk'aw cawˇ daꞈ hui daꞈ leh awˬ chawˇ mui daꞈ ve, shehˍ g'aˇ teˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw cawˬ ve dawˇ sha gawˬ leh ve awˬ bon, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le k'o, chi hk'e htaꞈ taˍ leh co co gaˬ la piˇ-oˆ. Aˍmenˍ.